Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд теглҗәхнь Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин әмтн 2022-гч җил ясрулх һазр шүүҗ авч чадҗана. Энүнә төлә балһснд сән таал тогталһна зураһар төсвс шүүҗ авч, Әрәсән тосхлтын, жилищн-коммунальн эдл-ахун министерствин платформд дууһан өгч болҗана. Күн болһн мана таңһчд сән таал тогталһна төлә эврә тоолвран медүлҗ чадҗана. Мана таңһч сәәхрҗ, сән таалта болхнь мана һарт. Давсн җил нәәмн олна һазр, тер дунд паркс, аллейс, сквермүд ясгдв. Ода 11 муниципальн негдлтәр олна һазр сәәнәр ясгдҗана. Цуг эдниг олна өгсн дууһар шүүҗ авсмн. Әмтнд сән таал тогтахин төлә эн төсвиг 2021-гч җилин зуна кем күртл төгсәх зура бәәнә гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков келв. Хальмгин Толһач шулун эмчин дөң күргдг көдләчнриг байрин өдрлә йөрәв. Өдр сө уга тадн олн әмтнә эрүл-менд харлҗ, цаглань дөң күргнәт. Коронавирус делгрҗ йовх цагла чидлән әрвлл уга көдлҗ, тадн бийән сән гисн таласн үзүлвт. Давсн җил эмчин шулун дөңгиг ясрулхин төлә эн церглтин көдлмшиг чаңһаҗ, 23 шин ямаран чигн хаалһар йовдг эмчин көлг хулдҗ авлавидн. 2019-гч җиллә дүңцүлхлә, көдлҗәх улсин то 32 процент өсв гиҗ йөрәлин үгд келгдҗәнә. Бату Хасиков эмчин шулун дөң күргдг церглтин көдләчнрт ханлт өргҗ, эднә өөдән медрлиг темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин суңһврин комисс баһ наста суңһачнрин өдрт нерәдгдсн керг-үүлдврин йовудт «Секәтә үүдн» нерәдлтә өдр давулв. Суңһврин комиссин ахлач Бембә Чужаев Хальмг ик сурһулин заллтын болн зөвин факультетин оютнрт коллегиальн орган күцәдг һол көдлмшин тускар келҗ өгв. Хальмг ик сурһулин ул деер суңһврин зөвин болн йовудын цутхлң секҗ, оютнриг, олна хәләһәчнриг, региона суңһврин гешүд дуудҗ, немр сурһуль давулх зура бәәнә гиҗ багш Елена Крылова келв. Бембә Чужаев ик сурһулин седвәриг дөңнҗ, цутхлң бүрдәлһнд дөңгән күргх болв. Алдр диилврин 76-гч өөн өөрдҗ йовна. Эн дәәнд орлцсн, үзсн улс цөөкрҗ йовна. Тер бийнь дәәнә, цааҗллһна түрү-зүдүг, зовлң даасн үйнр маднд үлгүр болна. 80 җил гишң давв чигн, дәәнә дүүрән ода чигн соңсгдна. Мана таңһчин Яшкулин һазрт бәәх Хулхута хотна өөр болсн ик бәрлдәнд вермахтын чидлтә церг цокгдсмн. Энд цогцан хайсн салдсмудыг Хальмгин хәәврин отрядмуд олҗ, нерднь мөңкрүлҗәнә. Тодрхаһар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. 1988-гч җил Яшкулин района Хулхута хотна өөр түрүн хәәврин көдлмш эклсмн. Эн һазрт Алдр Төрскән харсгч дәәнә йовудт ик гидг бәрлдән болсмн. Немшин фашистнр Сталинград болн Әәдрхн балһс эзлҗ, Иҗл һолур һарч, өмн үзгин цутхлңгас керчхәр бәәсмн. Болв дала хот, зер-зев уга йовһн улан цергчнр 5 тонн аца зөөдг 15000 сән гисн бу-селмтә немшин салдсмудыг Әәдрхн күргсн уга. Ил теегт өдр сө уга 3 сарин эргцд цогцан, әмән әрвлл уга эдн дәәлдсмн. Эн һазрт хальмг хәәврин отрядмуд 5500 әмнәсн хаһцсн салдсмудын цогц олҗ оршасмн. Эн өдр күртл геедрснә тоот йовсн салдсмудын цогц олгдна. «Мадн диилхвидн, би таднд иткҗәнәв», — гиҗ Хулхута хотна өөр әмнәсн хаһцсн Наташа Качуевская салдсмудт келҗ, урмд өгч йовсмн. Москваһас дәәнд мордад, Хулхутад туссн 20-тә санитармуд эн һазрт болҗасн диилврин өмн өдр әмнәсн хаһцсмн. Наташа Качуевская 20 шавта салдсмудыг дән болҗах һазрас һарһҗ, немшин салдсмуд сала тал өөрдсн цагла эднә өмн һарад, гранатар өөрдҗ йовсн немшнриг уга кеҗ, бийнь бас әмнәсн хаһцсмн. Ода әмд йовх 28-гч әәрмин цергч Андрей Манганыкович Джимбиев тер цагт 17-та көвүн бәәсмн. Әәдрхнә цергә пехотн училищд сурч йовсмн. Эн цагла курсантнрас полк бүрдәсмн. 28-гч әәрмлә хамдан Андрей Манганыкович Джимбиев таңһчин Хулхута, Утта, Яшкуль, Элст, Приютн селәд сулдхсмн. Өндр өнҗәд немшнр фугасн бомб хайдг бәәсмн. Салдснр цуцрл уга, унтлан гишң шаван, һаң халу дааҗ, кесг сардан деерәс ирсн зәрлгиг күцәҗ, немшнрлә ил һазрт бәрлдә бәрсмн. Ил теегт худг, сала, ямаран нег урһҗах урһмл ик чинртә бәәсмн. Эн һазрт авсн диилврин төлә 10000 күн әмән өгч, Хальмг теегт үлдсмн. Энүнә тускар салдсмудын олна үкәр, обелискүд болн көшәс медүлҗәнә. Әәдрхнүр давҗ йовсн немшнрин церг зогсасн ормд 28-гч әәрмд нерәдсн обелиск дүңгәҗәнә. Энд болсн ик бәрлдәнә болн диилврин төлә әмән өгсн баахн салдсмудын санлыг бидн оньдинд мартлго тевчх зөвтәвидн. Аҗин Светлана, Беевин Полина, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Хальмг Таңһч цуг Әрәсән үйн наста арһлач болн финансов медрл онлайн-олимпиадт орлцҗана. Очн девсң мана орн-нутгин 13 райодар давв. Энүг «Учи.ру» болн «Банк России» хамцу давулҗана. Байрин кемд секгдсн керг-үүлдврт региона министерствин элчнр орлцв. Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин министрин дарук Татьяна Питкиеван келсәр, иим керг-үүлдврмүд сурһульчнр иргчдән дасх эрдм шүүҗ авхд дөң болна. Эндр Хальмгт «Җилин багш» марһана сүл девсң эклв. Энүнд таңһчин райодас 14 муниципальн девсңд диилвр бәрсн багшнр орлцҗана. Эдн эврә медрлән үзүлҗ, секәтә кичәл, мастер-класс болн классин час давулҗ, эврә сурһмҗин болн сурһулин дамшлтарн хувалцхмн. Таңһчин марһана дииләчин нериг маңһдур медҗ чадҗанат. Сән гисн багшнриг Бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд йөрәхмн. Эндр болхла орлцачнр эврәннь сән гисн медрлән үзүлхдән белн бәәцхәнә. Давсн амрлһна өдрмүдт Элст балһснд сойлын болн министерствин дөңгәр бүрдәгдсн «Ут дун» нерәдлһтә проект төгсв. 3 сарин эргцд эн проектд орлцсн улс ут дун яһҗ дуулх дасч авв. Эн эв-арһ эднд Хальмг Таңһчин нертә артистк Орһан Эрвена дасв. Долан хонгин эргцд хойр дәкҗ кичәл болла. Таңһчин райодт бәәх орлцачнр нег чигн кичәл дуталго ирв. Келхд, эн проектд орлцхар 40 шаху күн ирв, аштнь өрәлнь үлдв. Күлгүдин хурдн хамгиг цуглулсн, арслңгудын чиирг хамгиг цуглулсн, дөрвн талан 40 хаани нутг номдан орулсн, үкл уга мөңкин орта, үүрглҗд 25 насни дүрәр бәәдг, дарх киитн угаһар, халх халун угаһар, сер-сер гисн салькта, бүр-бүр гисн хурта, Бумбин орнахн мет бәәдг Хальмг Таңһчд мадниг цуһар хурад, улан чирәһән харһлцад, устан дәрн үзүлцәд, ээм-ээмән түшлдәд, эгц дууһан дуулдад, иигәд «Ут дун» гидг проектд орлцад, ода дун гихлә доңдна, би гихлә тавшна, билг-эрдмәрн туурсн байн кишгтә Эрвена Семеновнд ик гидг ханлтан өргҗәнәвидн. Унан һалас әәшго, урмхин уснас сүрдшго, олн гиҗ цухршго, омгарн әмт, өрлм олмһа келтә. Ода мана Хальмг Таңһчин сойлын министерствд бас ханлтан өргҗәнәвидн. Хойр-һурвн дун бәәнә, би медүг әмтн дуулдг, көгшн медәтнр мана. А өдгә цагт тиим миңһәр болхла маднд эн ут дууһин хураңһу кергтә маднд. Нүгәр гер болһнд, өрк-бүл болһнд соңсад, цугтан дасх гиҗ санҗанав. Иигәд оньдин дөрвн цагт иигәд әмтниг, Хальмг Таңһчин әмтниг байрлулад, бичкдүдиг дасхтха гиһәд, мадниг сарин дасхтха гиһәд байрлулад, өлзәтә цаһан хаалһта болх. Иим проект дөңнх кергтә гиҗ сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбеева келв. Мана ээҗ-аавнр ямр чигн нәр-наадн, ямр чигн керг-үүлдврт болхла мел даңгин ут ду дуулдг билә. Өдгә цагт эн баһчудт кергтә, эдн мана келн улсин авъяс медх зөвтә гиҗ министр темдглв. Эн проектд орлцсн улсин ик зунь көгҗмин сурһуль уга улс. Тер бийнь эдн 3 сарин эргцд кесг кезәңк дуд дасч авв. Экән, ээҗән дахад, ачнр-зеенр чигн билг-эрдмән үзүлҗ чадв. Бүрдәһәч Тастан Баиран келсәр, иргчдән иим проект бас бүрдәх саната. Эндр өдр мана баһчуд өвкнрин авъяс, заңшалла таньлдҗ, яһҗ урдк җилмүдт нүүдлин йосар бәәдг, ямаран дуд дуулсн тускар медх зөвтә. Дәкәд болхла энд орлцсн улсин тускар бичкн фильм цокгдҗ авгдх. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.